ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମରେ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରବାର୍ ଅଛେ, ସେଟା ଫେର୍ ବିନା ଏଡିଟିଂରେ। ତ ଆଜ୍ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଆପ୍‌ଟେ କହେମି, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଫଟୋ କି ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କଲେ 2 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ଟ୍ରେଣ୍ଡି ଆଉ ୟୁନିକ୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଜେନେରେଟ୍ କରିକରି ଦେବା, ସେଟା ଫେର୍ ଅଟୋମେଟିକାଲି। ତ ଆପ୍‌ର ନାଁ କହେବାର ଆଗରୁ ଗୁଟେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରମି କି ଆମର୍ କୋଶଲି ଟେକ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର, ଏନ୍ତା ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ନଲେଜ୍ ପାଇବାର୍ ଲାଗି। ତ ଆପ୍‌କେ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ପହେଲା ଯିମା ଆମେ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍‌କେ, ଆଉ ଇନେ ସର୍ଚ୍ଚ କର୍ମା VIDEO LEA ଭିଡ଼ିଓ ଲିପ୍ ସର୍ଚ୍ଚ କରିଦେମା। ପହେଲା ଯେନ୍ ଆସ୍‌ବା, ଏଟାକେ ଓପନ୍ କରିନେବାର୍ ଅଛେ, ଇନଷ୍ଟଲ୍ କରିକରି ଓପନ୍ କରିନେବା। ତାର୍ ବାଦ୍ ଏନ୍ତା ଆକ୍ସେପ୍ଟ ଆଉ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ମାଗବା, ତ ଏଟାକେ କ୍ଲିକ୍ କରିନେବାର୍ ଅଛେ। ଯାହା ବି ମାଗବା, ଏଟା ସବୁ କ୍ଲିକ୍ କରିତେ ଯିବାର୍ ଅଛେ। ତ ନେକ୍ସଟ ତାର୍ ଷ୍ଟେପ୍ ମାନେ ଆଇବା। ଆଉ ତାର୍ ବାଦ୍ ଲାଷ୍ଟରେ ଆମର୍ ଇମେଲ୍ ID ଟେ ଦେବାର୍ ପଡ଼ବା। ଫେସବୁକ୍‌ରେ ଲଗ୍‌ଇନ୍ କଲେ ବି ଚଲବା। ତ ମୁଇଁ କରମି କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଆଜ୍ ଗୁଗୁଲ୍। କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ୱିଥ୍ ଗୁଗୁଲ୍ କଲା ପରେ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଜିମେଲ୍ ID ଟା ଯେନ୍ଟା ଗୁଟେ ଦେଇଦେମା, ବ୍ୟାକ୍ କରିନେମା। ତାର୍ ବାଦ୍ ତ ଆପ୍ ଯେତେବେଲେ ଓପନ୍ କର୍ମା, ଆପ୍‌ର ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ ଏନ୍ତା ଏକା ଆସ୍‌ବା, ମାନେ ଏତେ ସିମ୍ପଲ୍ ଆଉ ସହଜ। ଇଏ ଯେନ୍ ଟେମ୍ପଲେଟ୍ ମାନେ ଦିଶୁଛେ, ଇଏ ଟେମ୍ପଲେଟ୍ ମାନକୁ ଆମେ ଆମର୍ ଫଟୋ କିମ୍ବା ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଆଡ଼୍ କରିକରି ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଜେନେରେଟ୍ କରିପାର୍ମା। ତ ଏଇ ଯେନ୍ ଅଛେ horror zoom, infinite zoom, AI gaming, AI comic, AI selfie ହେଲା, AI ସିନ୍, ଇଟା ବହୁତ୍ ଟି ଯେନ୍ ଅପସନ୍ ଅଛେ। ଇଟା ମାନେ ଯେନ୍ତା ଦେଖଉଛେ, ମାନେ ଇତାର୍ ହିସାବେ ଇଏ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ସିନ୍ ସ୍ୱାପ୍, ଇଟା ତାନେ ଆମେ ଖାଲି ଫଟୋ ଭିଡ଼ିଓ ଆଡ଼୍ କଲା, ବାସ୍ ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓ ତୈୟାର ହେଇଯିବା। ତ ଆଉ ଗୁଟେ ରହେଲା ଯେନ୍ଟା କି ଇନଫାନାଇଟ୍ ଜୁମ୍। ବାସ୍ ଇ ଜାଗାରେ ଆମେ ଯେନ୍ ଦେଇଛେ ମାନେ ପ୍ରମ୍ପ୍ଟ ଲେଖବାର୍ ଜାଗା, ଇ ଜାଗାରେ ଆମେ ଧର କିଛି ବି ଲେଖିଦେମା, ଧର ଅଣ୍ଡର ୱାଟର ଲେଖନା, ସ୍କାଏ ଲେଖନା, ଫ୍ଲାୱାର ଲେଖନା, ଯେନ୍ତା ଲେଖମା, ଇଏ ତାନେ ସେ ଟାଇପ୍‌ରେ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଜେନେରେଟ୍ କରିକି ଦେବା। ତ ବ୍ୟାକ୍ କରି ନଉଛେ। ଆଉ ଖାଲି ହେତ୍‌କି ନାଇଁ ସେ, ଇଏ ଯେନ୍ ଆହୁରି ଅପସନ୍ ମାନେ ଅଛେ, ଧର template, more, speed, AI effect, filter, ଏ ବହୁତ୍ ଅପସନ୍ ମାନେ ଅଛେ। ଆଉ ଖାଲି ହେତ୍‌କି ନାଇଁ ସେ, ଆମେ ଯେତେବେଲେ ଟେମ୍ପଲେଟ୍ ଯେନ୍ ଅପସନ୍‌ଟେ ଅଛେ, ଇଏ ଟେମ୍ପଲେଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ଅଲରେଡ଼ି ଇ ଜାଗାରେ ବହୁତ୍ ଇଫେକ୍ଟ ମାନେ ମିଲବା। ତ ଇଏ ଇଫେକ୍ଟ ମାନକୁ ଆମେ ଟ୍ରାଏଲ୍ କରିକରି ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ବନେଇ ପାରମା। ବହୁତ୍ ଟେ ମାନେ ଇଫେକ୍ଟ ମାନେ ଅଛେ, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଖାଲି ଜଷ୍ଟ ଫଟୋ ଭିଡ଼ିଓ ଆଡ଼୍ କଲା, ବାସ୍ 2 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ଭିଡ଼ିଓ ରେଡ଼ି। ତ ବେସ୍ ଏତ୍‌କି କହେମି, କମେଣ୍ଟ କରି କହେବ ଏଥିରେ କେନ୍ ଇଫେକ୍ଟଟା ଭଲ୍ ଲାଗଲା। ଆଉ ବାକି ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍ କର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍। ଜୟ କୋଶଲ।